Fakaalofa lahi atu, ko e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua fakatumau e tau manako he Fakatufono ke lagomatai atu ke he tau pisinisi, ha ko e onoonoaga ke he tau gahua atihake mo e fakalaulahi he motu, hagaao atu ke he tau puhala faahi fenoga evaeva. Ko e aho i ne afi ne kua maeke e Lilifu Palemia fakalataha mo ia e Komisina Tokoluga New Zealand ke hohoko atu mo e fakatutala mo e tau pisinisi he motu, ne kua hoko atu ke he taha fono ne kua fakatoka ai he matakau Chamber of Commerce. Fakatutala ai mo e Matua Palemia he aho nei hagaao ia ke he tau fonoaga ia mo e tau amaamanakiaga he Fakatufono. Ke tuku nei ka ha, ko e tau fakamaamaaga he Fakatufono ke he tau mena ne kua taute he magaaho nei, ke lata mo e tau tukuhau, ke lata mo e tau fakatokatokaaga tukuhau, mo e tau kakano ne taute ai fakapapahi e tau fakatokatokaaga tukuhau, tau lagomatai ke lata mo e tau tagata he ha tautolu a kautū, ke he tau puhala totogi, ko e tau puhala tukuhau, ke uta kehe mai e mena ne fakahigoa ai, po ke unu hifo e totogi he tau income tax, ka e kumi e tau puhala mai he tau indirect tax, ke lagomatai ke totogi ke he tau mena ha tautolu a kautū. Mena fakamua, mena ke ua aki tuga ni he ha tautolu ka ha ko e tourism ai mo e ne lahi mahaki. Ko e manako agaia he Fakatufono ke kamata e second service he tau hau. Ko e taofi he tau mahina kua mole he ai fai, ai lahi mahaki e accommodation. Ti ko e mena e puna ko e kitia mautolu fakaoti Matavai and second stage Matavai he mahina September. Ti amanaki a mautolu mo e he tau hau. Kua lata ti ka mena ka manako agaia he Fakatufono ke fai accommodation facilities foki ne kua lata ke tā. Amanaki a mautolu ke fakamaopoopo e ha mautolu a tau fakatutalaaga mo e tau Saina ke tā e 40 room hotel he tau tau i mua. Ti ko e tau mena oti ia, to maeke mo e tautolu ke kitia ai e fakamaopoopoaga mo e hagahaga mitaki e vakalele ke hau ke he motu nei, mo e fai tupe a tautolu fakamole ke totogi aki. Ti ko e mena ke tolu aki, ko e tau mena nei ka ha ko e heigoa e tau mena kua lata ke taute foki i fafo mai he vakalele mo e accommodation. Kitia he magaaho nei, loga agaia e tau services ha tautolu ne ai taute ke lata mo e falu a tagata ne manako ke o mai, mo e gahua ai, mo e evaeva mai ke he motu ha tautolu. Ti ko e tau mena ia ne pehē au kua lata ke onoono fakamakutu ke he tau mena ia ke lagomatai foki, ke taute ke maeke e tau tagata ne o mai ke evaeva mai ke he motu ha tautolu, ke fakaaoga ha lautolu a tau magaaho, tuga mo e manako ha lautolu ia. Ko e taha matakupu foki ne talahau ia ne kua uka lahi mo e kua fa mahani ke hake mai tumau mua atu mai ia lautolu ne kua manako ke taute e tau gahua fakalaulahi, hagaao ia ke he tau vala kelekele. Ko e tau vala kelekele ha tautolu he magaaho nei, kitia au uka agaia ni falu tagata ke tuga ai ke foaki, ke lisi e tau vala kelekele ke moua tupe, ke lagomatai ke he tau momoui. Na ha i ai e tau puhala ke taute ke he tau mena nei. Ti ha i ai e tau fakatokatokaaga ne kua lata ke fina atu ke fakatutala, po ke hea taha fono, ke o mai e tau tagata ne manako ke foaki pihia e tau vala kelekele ha lautolu ke taute aki, ke lagomatai ke he tau fekau nei. Ko e mena ke ua aki kitia he magaaho nei ko e kū e tau fale ne manako e tau tagata ke o mai ke nonofo ai. Ti pehē a lautolu ka ha ko e kelea lahi e mena ia, ti pehē au nākai, mitaki e mena ia. Ha ko e puna ko e maeke ha tautolu ke fakaohooho e tau tagata ke onoono ke he tau fale ha lautolu ne toka noa. Taute ai ke fakafua po ke rent out ai ke he tau tagata ia ne manako ke o mai ke nonofo he ha tautolu a kautū. Ti ai ko e mena kelea ia ha ka talahau, ko e mena takilihia ia, ko e iloa e au, ko e uka he magaaho nei ke moua e accommodation, ka ko e mena ia ke fakaohooho ke he tau tagata ke pehē, oi, ka taute e fale haaku, maeke haaku ke rent out. Ti lahi, lahi e fiafia haaku ha kua pihia e mena ia ne kua tupu. Ti ko e ua mena ia, ko e lisi e tau vala kelekele ha tautolu, ke moua taha tupe ke lagomatai ke he tau gahua he magafaoa he tau tagata. Ko e mena ke ua aki e tau fale, ke taute ke lata mo e tau tagata ne kua manako ai ke o mai ke nonofo he ha tautolu a motu. Ko e tonuhia he tagata he haana vala kelekele, ka kua lata ke kumi puhala ke moua he tau tagata e tau monuina, mua atu kaeke kua ha ki ai e tau tagata manako ke tuku tupe ke he tau gahua fakalaulahi. Kua lali fakalahi e Fakatufono Niue foki mo e Fakatufono ha Niu Silani ke hoko mai e vakalele ke ua aki ke he tau ka hau, ka e onoono fakamua atu ke he tau fale ke o atu e tau tagata ke nonofo ki ai. Ko e aho i ne afi ne kua fakahoko e taha fakaholoaga fakafiafia ke lata mo e tau mamatua motua he motu ne kua fakatokatoka ai he matakau NEVAT lagataha e tau. Ko e tau ke ua aki a nei ne kua maeke ai ke fakalilifu atu ki a lautolu kua motua, ha ko e ha lautolu a tau malolō ke he atihakeaga he motu ke hoko mai ke he vahā nei. Ka ko e taha vala foki he fakaholoaga ne kua lagomatai atu ai e Aoga Pulotu he Atu Pasifika Toga. Fakaholoaga he tau mamatua motua he motu, tuga fa mahani ne taute ai he matakau NIVET. Ka ko e tau nei kua fakamatapatu ai ko e climate change, ka ko e taha fakatokaaga he tau motu he Pasifika ke lagomatai ke he climate change. Ko e fakaholoaga nei ne talia auloa ai he tau motu he Pasifika, tau takitaki he motu he Pasifika he tau kua mole, ne saini ai e lautolu ke he taha fonoaga lahi i Vanuatu. Ti puhala mai e fakaholoaga nei he aoga pulotu he Pasifika Toga, ke fakatokatoka ai e tau gahua. Ti ko e vala nei ne kua moua e tagata gahua, ke gahua ki lalo hifo he aoga pulotu. Ko e vala ke lata mo e tau momoui he tau tagata, mo e fakahagahaga mitaki ke lata ia mo e tau magaaho hagahaga kelea, ha ko e hikihikiaga he matagi. Ko e magaaho nei, ko e tagata gahua foou he aoga pulotu he Pasifika Toga, he motu nei ha tautolu, ko Beverly Simon, ne gahua magaaho a ia ke he fakaholoaga nei, ke taute ai tuga mo e puakiaga he fakaholoaga, ko e hikihikiaga he matagi, ko e tau momoui he tau tagata, ke nonofo hagahaga mitaki a lautolu ke he tau aho i mua, ha kua kitia ai ke he lalolagi katoa he magaaho nei. Ko e taha ni a matapatu lahi nei he tau matakupu ka fakatutala ki ai e tau iki he lalolagi, pihia foki mo e Pasifika Toga nei ha tautolu. Talahau ai e taha ia lautolu mai he matakau NIVET ne kua lagomatai ke he fakaholoaga, kua mahuiga e tau fakaholoaga pehē nei, ke maeke ke moua mai e tau tala mai he tau mamatua, ke he ha lautolu a tau momoui, mo e motu, ke fakamau hifo foki, ke tohia ke he tau pepa, mo e liliu e tau atuhau anoiha ke totou ki ai. Kua fakatutala e tau mamatua ke he tau maamaaga ha lautolu ke he tau puhala kua maeke he tau tagata ke momoui ke he vahā ia, ha ko e tau hikihikiaga he tau matagi, ha ko e nākai ko e tau mena foou a nei ke lata mo e motu. Kua matalahi ai foki e tau mamatua motua, mo e matutaki atu ai ha lautolu a tau fakaholoaga ke he tau lologo mo e tau kai fakafiafia. Ko e tau faahi tapu kūkū kua mole atu ne fakahoko ai e fonoaga he tau takitaki he tau atu motu Pasifika ne fakahigoa ko e PALM 6 ki Iapana. Kua kitia foki kua fakahoko e taha fonoaga pauaki ke lata mo e tau fanau fuata ne fakahigoa ko e Young PALM ki Miyakojima i Okinawa, Iapana. Kua hohoko atu ai e tau fanau aoga tokoluga he atu Pasifika ke fono ai mo e fakatutala ke he falu tau matakupu ke he takatakai motu, pihia foki mo e vai. Ko e tau fanau aoga ha Niue ne hohoko atu mai he aoga tokoluga, ko Liline Morrissey mo Jenam Hopotoa. Loga e tau mena ne moua mai he fonoaga nei, maeke, tuga e kau fakalataha ke taute taha proposal, tuga e lata mo e tau leaders, tau takitaki Pacific. Pihia foki ni mo e maeke ke organize fakamitaki e procedure or the way of planning to make the proposal, ha? Ko e fonoaga nei ne fakatutala ai ke he tau matakupu mahuiga, ka e maeke foki ke fetufatufa aki e tau manatu, pihia foki mo e tau aga fakamotu. Fai magaaho a maua he magaaho fakapā he, I mean, the closing ceremony. We actually did a performance, taute taha koli, koli Niue. Ti nava lahi e tau Iapana ke he koli a mautolu, pihia foki mo e tau tagata he tau motu kehekehe. He ko mautolu ni, Tuvalu mo Australia mo New Zealand, he taute e tau performance. Kua lahi e fakaaue ki a laua e tau fanau ne kua hukui ai e motu, mo e ha laua a tagata leveki ko Makavaha. Amanaki foki kaeke ke fai fakaholoaga pehē nei he tau aho i mua, to maeke foki falu a tau fanau ke kau fakalataha ki ai. Hane fai tauteute e matakau tufuga fakamotu ha Niue ke fenoga atu ai ke he taonaga fakatātā he tau tufuga fakamotu he atu Pasifika ki Solomona he mahina ha Iulai. Ko e fakaholoaga nei, fakahoko lagataha he fā e tau, mo e ko e fakaholoaga ke 11 aki a nei. Kua fuafua ke hoko atu e 3000 tagata mai he 27 e atu motu kehekehe he atu Pasifika, ke fakatātā e tau aga fakamotu, ne kua o tatai mo e fakaveaga manatu ke lata mo e tau nei. Ko e tau aga motu ke kau fakalataha po ke fehagai ai mo e takatakai motu, po ke tau koloa ne ha ha i ai ke he ha tautolu a tau fonua ke he tau motu kehekehe. Ko e matapatu ia ne kua tuku ai e festival he tau nei ki ai, ke lata ai mo e tau motu oti he Pacific, ha kua kitia ni ha kehekehe e tau mena ha tautolu ne kua tutupu ke he tau motu kehekehe. Ti maeke fēfē ha tautolu tau aga motu ia mo ia ke fakatau mo e tau hikihikiaga ke he ha tautolu tau motu ke he tau matagi mo e tau mena kehekehe. Kua fai magaaho e matakau he gahua ke he tau koli, talaga he tau gahua talatalai, lalaga, tau fakatino, tau lologo mo e falu mena foki. Ti kua mau amanaki tuai e matakau he motu he magaaho nei. E toko 20 e matakau mai he ha tautolu a motu nei ko Niue. Kua amanaki ke o atu ai, mo e o atu ai ke taute kehekehe e tau gahua ne gahua ki ai. Ko e tau tuga ne fa mahani ki ai, ko e tau koli, ko e tau lalaga, ko e tau lologo, ko e tau tā fakatino, ko e fakatātā ke he tau ata. Ha i ai foki e taha matakau Niue mai he motu ko Niu Silani, ne amanaki ke matutaki mo e matakau. Tokolima a lautolu, maeke ke taute e tau tala, tuga tau kifaga moui ha lautolu ne amanaki ke ta mai ai. Mo e tunu kai foki, logaloga atu e tau amaamanakiaga ne amanaki ke taute ke lata ai mo e faiagahau nei ke he magaaho nei. Monuina foki ni ke he matakau ha mautolu, ha ko e totogi ni ke o atu ai ke he motu ko Niu Silani. Ti maeke a mautolu ke moua e vakalele ke o atu noa ai mo e matakau ha Niu Silani mai Niu Silani ke hoko atu ke he motu ko Solomona. Maeke ke kitekite mo e kitia e falu a mena ha mautolu ne kua amaamanaki ai ka ta atu ai ke he motu ko Solomona. Ne tuga pehē kua logaloga atu mo e lafi atu ki luga e tau feua ha mautolu ne kua onoono atu ki ai, ke fakatau ke he tau mogo fakamua ne nākai loga e tau mena ne fa taute ke he magaaho nei. Tote e matakau ka e logaloga atu e tau gahua ne amaamanaki atu ki ai, tuga ni ke he tau alaga tala, ko e fakatātā ke he tau tā fakatino, fakatātā ke he tau fakatino pokiata, kehekehe e tau mena ha ne onoono atu ki ai, pihia foki mo e magaaho nei. Logaloga atu foki e tau faiagahau, po ke tau amaamanakiaga he motu ko Solomona ne onoono atu ke taute foki. Kua amanaki e Matakau Tufuga Fakamotu Niue ke taute ai e fakatātāaga fakahiku ha lautolu, mo e tau koli mo e tau koloa ka ta atu ai mo lautolu ki Solomona ke he afiafi po ke pō Faiumu, ki Paliati matahola 6, to tuku fenoga atu e matakau ke he faahi tapu ka hau. Kaeke kua fina atu a koe ke he puhala tū i Alofi mo e manamanatu, ko e ha ne kua kitia e taha vakatoga i tua he fale kai ika, ko e taha ni e matagahua nei he tagata pisinisi ko Avi Rubin. Ko e vakatoga tuai ne kua taute ai e ia, fakafoou, ke o atu ai e tau tagata ke nonofo ai ke kai. Kua pehē mai e pule ke he pisinisi nei, ko e tau manatu fakakite he tau tagata, he magaaho fakapā ne kua kitia e poti, kua tuai, mo e lahi e teteki. Ka ko e magaaho nei kua fakafoou, mo e fakafaliu ke fulufuluola. Kua mitaki foki he talahau ia ke lata mo e tau tagata he motu, ke manamanatu ke he falu a tau puhala mo e tau koloa ne kua ha ke he motu, ne kua maeke a lautolu ke fakalaulahi aki ha lautolu a tau pisinisi, kaeke ke onoono atu ki mua. Ko e manako ha Avi ke o mai e tau tagata mo e kitia taha mena ne kua kehe fakatote mai he falu a tau motu. Talahau ia nākai lata e tau pisinisi he motu ke lali ke fetoko, ka e lata ke kau fakalataha ke maeke ke foaki age e tau mena kua manako e tau tagata evaeva ki ai, ne kua kehe mai he falu motu foki he Pasifika. Ko e amanakiaga ke hafagi ai e Avi's Ark ke he tau tagata ke o atu ki ai, mo e maeke foki ke moua ai e tau aisikulimi, mo e falu mena kai foki ki ai. Pehena e tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei. Amanaki ni ke mafola e ō ke he faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo ke o atu ke mamata atu ke he tau fakatātā he Matakau Tufuga Fakamotu ke he Faiumu, ti tuku atu foki e tau monuina ki a lautolu ia ka fetoko ai ke he tau feua kilikiki. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia.